Otavalo informa. Municipiomanta Casa de la Juventud uku, Gobiernos Estudiantiles tantanajushka, shinallata Tushuk Frenetic Dance, shuk hatun festival nishkata rurarka, ama wambrakuna droga nishkapi yaykuchun nishpa. Kashna ruraykunawanmi tukuylla Imbabura markamanta, shinallata Otavalo kitimanta wambrakunata ninajurka, droga nishkakunataka sakinallami kanchik nishpa. 2500 wambrakunami pakta kay raymikunapi karka. El aporte que la Casa de la Juventud realiza para los jóvenes es bastante importante, ya que muchas veces los jóvenes nos quejamos que no tenemos espacios, no podemos participar, pero la Casa de la Juventud está demostrando que esto no es así, que como jóvenes podemos participar en todas las actividades que nos propongamos, culturales, deportivas, académicas, y que podemos salir adelante. Entonces, la Casa de la Juventud es un espacio donde los jóvenes podemos transmitir lo que sentimos y podemos hacer ver lo que nosotros queremos hacer. Kay raymipika proyecto Shikan kashpapash shuklla shina kanchik, chay yuyayta willachinajurka. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.